إن الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. بيان القرآن والحديث, gurufar tamam muazzaz asatiza keram, mimbaran hazarat, murubbi hazarat, bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún ze ziyán mazé asón bála asón, Allah subhanahu wa taala onora beggúnore bála rakók. Aijja bout din baade onorar samne kessú masail boyan goríbolla buli házir óiyi. Zimma diye hísafe boyan gorá forer, ei hísafe kessú Allar toufik loi kessú masail boyan goríbolla buli házir óiyi. Fa aqulu wa billahi toufik. Ek nombor masala óilo, Idor nomaz ar kurbanir nomazor age nofol nomaz foronnan mokruh. Idor nomaz kurbanir nomazor foreyó idgár mazé ba mosjidor mazé nofol nomaz foronnan mokruh. Góror mazé aáiyoré foronnan jaiyes. Dolil óilde Bukhari Muslimor hadis. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفطر ركعتين لم يصل قبلهما ولا بعدهما. Hozrot Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma ttu rewayot, Allar nobi formar, hóde Allar nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Idil Fitoror din dui rakát nomaz foijjé. Hóde e dui rakát nomazor age hono nomaz no fore, baade yó no fore. Tar mani óilo, Allar nobi Idor din bana Idor dui rakát nomaz foijjé de. Yar age yó hono nofol nomaz no fore, yar fore yó hono nofol nomaz no fore. Toóile kúlasa hotá, Idor kurbanir nomazor age hono nofol nomaz foronnan mokruh. Idor nomazor baade, kurbanir nomazor baade, idgár mazé ba mosjidor mazé yó nofol nomaz foronnan mokruh. Fotowai Darul Ulum, endilla Roddul Muhtar, inor mazé leikké de, góror mazé aáiyoré nofol nomaz honíkka foitto saá de óile fori faribó, yián jaiyes. Yián óilo añár ek nombor masala. Yar fore añár dui nombor masala óilo, Idor nomaz ar kurbanir nomazoré azan edde ekamot sára foronnan sunnot. Idor nomaz foronnan wajib, kurbanir nomaz foronnan wajib, kintu azan ekamot sára foronnan sunnot de. Eçé hotá de yián, ekkán Idor nomaz, kurbanir nomaz foronnan wajib ekkán, ar ekkán azan ekamot sára fora ekkán. Idor nomaz, kurbanir nomaz foronnan wajib, kintu azan edde ekamot sára foronnan ki? Sunnot. Dolil óilde Muslim Corifor hadis. Hózrote Jabir ibn Samura rodiyallahu taala anhu ttu rewayot. Tañí hoódde ki, Sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-idain. Hóde añí nobir fúañti Idor nomaz foijjí, kurbanir nomaz foijjí. Gaira marratin wala marratain, hóde ekbar duibar no, bout bar foijjí. Be gairi azanin wala iqamatin, hóde azan edde ekamot sára. Toóile e Muslim Corifor hadis duara buzá zai, Idor nomaz ar kurbanir nomazoré azan edde ekamot sára foronnan sunnot. Idor nomaz foronnan wajib, kurbanir nomaz foronnan wajib, kintu azan edde ekamot sára foronnan ki? Sunnot. Yián óilo añár dui nombor masala. Yar fore añár tin nombor masala óilo, honó uggwá maincé Idor nomaz, kurbanir nomaz jomaator sáñte fori no fare. Toóile maincé íba háilla ga Idor nomaz, kurbanir nomazoré háilla ga fori no faribó. Mani koza di no faribó ar íba háilla ga. Honó uggwá maincé jomaator sáñte Idor nomaz, kurbanir nomaz fori no fare, toóile híba háilla ga abar fori di no faribó. Kiyólla? Idor nomaz ar kurbanir nomaz, inolla buli córaiyot asé de, héçe ekká córto asé, jomaator sáñte foron. Hon íba to de jomaat giyé goi, íba de háilla ga. Ítalla honó uggwá maincé Idor nomaz ba kurbanir nomazoré jomaator sáñte fori no fare de óile, íba háilla ga Idor nomaz ba kurbanir nomazoré koza fori no faribó, íba háilla ga abbar fori no faribó. Foredde dóile sóhi noóibo. Ki íba háilla ga? Dóla buli. Yián óilo añár tin lombor masala. Yárfore añár sair lombor masala óilo, Idor nomaz, Kurbanir nomazor fore musafaha gorón ar muanaka gorár hókum. E masala yián buzíbar age ekkán hotá buzí, musafaha keéngorí goríbo, muanaka keéngorí goríbo. Musafaha goríba de dui hát diyoré. Musafaha gorár sunnot torika óilo dui hát di gorón, ek hát di noó. Allar nobi sáhaba Hózorote Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma tañí formadde, "Allamani at-tashahhuda wa kaffi baina kaffaihi." Toh wa kaffi baina kaffaihi. Hóde añár hát nobir dui hátor mazkáne en hoiyé, wa kaffi baina kaffaihi. Kaffaihi, yó tasniya. Ezafa táke nun fori giyé dé. Toóile nobiye musafaha goijjé dui hát diyoré, ítalla musafaha gorá sunnot torika dui hát di gorón, ek hát di noó. Yárfore muanaka keéngorí goríbo? Muanaka goríbo dé gola adde gola milaiyoré. Gola adde gola milaiyoré. Hodúne feth edde feth milai goré, íba muanaka noó, íba mubatana. Ar hodúne sína adde sína bazái goré, íba muanaka noó, íba musadara. Muanaka mani gola adde gola milon. Ekzonor golaré arekzonor golar mazé bazon. Yiánoré muanaka buli hoó. Tóile fethe feth bazai goré ibá sunnot noó, ibá sóab noó ibá. Síne síne bazai goré dé ibá muanaka noó, ibá sóab noó ibá. Gola adde gola bazai goré dé muanaka, ibá sunnot, ibá sóab ibá. Yárfore abbar maincé ki gorí, añára tinbar gorí. Ekultú ebbar, ekultú ebbar, ekultú ebbar tinbar gorí. Honíkka zodi endilla tinbar goráre córiyotor mazé asé mone gorí goré dé bedat óibo. Ekultú ebbar, ekultú ebbar, ekultú ebbar endilla tinbar zodi honíkka goré, yián córiyotor mazé asé, nobiye goijjé ba sáhaba keram ókkole goijjé, endilla zodi mone goré goré dé óile yián bedat óibo. Há, honíkka zodi mone hoiyé ende córiyotor mazé asé dé ennilla noó, ende gorí dé aññí eggúa. Endilla gorí goré dé óile acá gorí eddur kessú noóibo. Kintu córiyotor mazé asé mone gorí goré dé óile bedat óibo. Arekkán hotá óilo, hondá hátte goríbo? Tinbar nogoríbo, thík asé. Hondá hátte goríbo? Ki dhendá hátte goríbo náki banná hátte goríbo? Toh yiánor juab aibó dé, yiánor fokké córiyotor mazé sórih dolil nái. Há, kintu fottíkkán bálai hamoré dhendá hátte gorá nobiye fosón goittó. Ítalla muanaka yián bála ham. Ítalla buli dhendá hátte goríba. Mustahab dhendá hátte gorá noó. Bannda hátte goillé faribá, kintu yián zehetu bálai ham, dhendá hátte goríba farot, mustahab, mustahab sóab faiba, ar bannda hátte gorá noó yián jaiz. Ebar iín niyom hoiyé dé. Yárfore hókum, Idor nomazor fore, Idor nomazor fore musafaha muanaka gorón yián bedat. Idor nomazor fore musafaha gorón, muanaka gorón, yián ki? Bedat. Kiyólla? Ekkán kaida asé, al aslu fil ibadati al man'u hatta yarida an nassu ala mashru'iyyatihi. Ebadat ókkolor mazé asól óilo jaiz noón. Córiyotor fokké yián mosur dé yiánor uore dolil aiyé foijjonto. Óun honódin nobiye, sáhaba keram, tabiin, tobe tabiin, ítara honódin Idor nomazor fore musafaha yó nogoré, muanaka yó nogoré. Ítalla Idor nomazor fore musafaha muanaka gorón yián bedat. Ar tuñí tóu basi táka foribó. Iyyakum wal muhdasat, nobiye formaiyé, tuáñra bedat tóu baso. Kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar. Hoto boro waidor hotá. Man waqqara sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmil Islam. Hoto boro waidor hotá. Ítalla añára bedat tóu ki goijjúm? Basi táki añára. Toóile aijja onorár samne sairgán masala boyan goillám. Toi Allah taala añára beggúnoré, onorá te añáre, añára beggúnoré, anewala ummot beggúnoré e córiyot mutabek zibon zabon gorí, bedat tóu basi, sunnot torikare lazim gorí loiyóre duniyattún iman awa fíth gorí zaibálla toufik dan gorouk. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.